Ini murimo uyu utina ndawa. Na ukiakwatwa iyo, ieli no ukue kana wacoka. So, kiria muhimu, i muntu kwimenyera murimo uyu utamukinyile. Na nkira gavana wetu ibwega nontu bwa ngugi iria arutite, especially wikiria antu betu protective gears. Na itukwigua twina huzuni muno, turia atongeria rimwe, riria gavana ari Maua, aikiritie antu sanitizers na mask, na into bibingi bia kwimenyera. Lakini atongeria bamwe bakuma nau Embe bakenda kwonania gavana atabati kureta into bira. Na buria twaire kumenya, atongeria ba ibo baarite antu kenda ywa mucemanio. Gavana atetete ywi mucemanio, aikiritie antu baria baria, especially stage na thoko na antu ba Maua. Lakini antu baria, kuringana na information iria twawatire, bauririe mbeca, bamobilize antu, antu bakarutwa kuuma Mutuati, kuuma Lare, bakirawa, "Iteni Maua, gavana nakwaya 36 million." Riria antu bakairue gavana i 36 million aretete Maua, irio antu beeyire mucenjura mucemanio, utabati kwithirwa wi mucemanio. So, atongeria beembe nkubera, ibareke ucokia antu betu nyuma, nontu mantu jaio jotuma antu Iembe rithira ri nyuma, nontu bwa kwithira twina atongeria baina interest cio aki, batina interest cia antu bo. Na inda itusikitika muno tukilwelacia atongeria baa, mutongeria etu uria munene wa kaunti ya Meru aite utethia antu, nabo kwatwika bakumobilize antu kenda beya ywa mucemanio, na bakabanga uria bakaringa mbica, nontu mbica ira ka cia bangi. Babangite antu beye baringe mbica kenda batuma ki social media, na of course, nontu media nerio antu baingia, media no mwanka ikimurika ikona uria mucemanio jwakari, lakini iria ticio ciari intentions, na bukwona riu ba discourage inya gavana. Gavana araugire ka atuma na into bira ringi, na batwite wira riria gavana aturaga ageta hapa na pale, nontu nweye tukethira twina thina ingi atusovera. Lakini riria bakairia ngavana ete Embe, ni antu betu beembe bakwenda ucokia nyuma, ni Embe rietu batikwenda riona maendeleo. So, atongeria bau, na inda ndonere Mheshimiwa Maore akiarietecia mantu jau, na ni umwe uria twaibacua, twerawa, niwe mobilize antu kenda beta mucemanione. So, ukethira Maore nendete antu beembe, abati kurekana mutongeria wenthe ona arakauma, eye atethia antu beembe. Nwe na capacity ewe ya MP, natethia antu beembe urakumba, nontu kinya we ndona mbica ciawe na araya na sanitizer, etire kwanza thokone ina antu babaingi na antu bakindanira mask. Indi kuwa ngavana neeyire kureta mucemanio na inya wengwa ni ukubwithia bura bubui zaidi, ingwitikia au tutiwita bwea, antu betu beembe ka tukaithwanirie zaidi, na tulwelia atongeria, na nkiromba atongeria ibae antu bonthe heshima. Ngavana naewe heshima, nontu kinya baitia kana benama kana baua, Kiraitu nowe ngavana o Meru, naringirwe kura ni antu ba Meru, na akendelea kwa ngavana mwanka 2022 ikinya, na 2022 ikinya, Murungu ethia nabangite Kiraitu a ngavana, akaa ngavana mwanka 2027. So, atongeria baba betu ibareke siasa ya pesa nane, ekwenda ucokia antu betu nyuma, nontu ukalwelia ngavana riria ambiriria North Imenti. Na mucemanio uyu ari North Imenti, antu ibeeyire, lakini kwari a social distance, na kutari na queues no ikari, nontu antu ibaari na wendi bubwea, na atongeria ba ntura ibaari na wendi bubwea. Lakini ngavana uu anetite Embe, antu ngeria beembe baria batina wendi bubwea, baina interest cia biu bio, kwatwika ibo bakwenda kuthukia. Nontu indi ngavana, kinya twamuromba mask ringi aikie na araura, no akire wita ringi. Lakini kithei itwayanire heshima, antu baa baruta ngugi iria cie cio, ngavana eya ayana Maua, nabo ibayana Lare kana barete ingi Maua, ingwitikia biu bio biumba ukuria antu betu, ti ndwa siasa cia ndwa na kuria antu bakiruya.